Chenglam, yonung atapchi ta tsatsai kim tesanong. Sangtam Baptist Litro Dimapur, ata me tapchi, nyatro 11 kisa, mekya, mekya manga, bekya, are. Jeninche tangki tananche ba bekya, ICU, Christian Education Ministry. Katu tapchi lananong achong sei, anyel amba tiyo, libyo tikon, Assam, ata tangki tanang. 303 ata amai kidang CC manga, amaba aning se channel, Reverend Tridun Pastor, Haro, Aim to Hold, chambi tange Ezekiel 19:10 lana 11. VDT ke, Jisu Krista cha rake liba, Doctor Alem, Associate Pastor, chengi wani sa tapche, azur enyong. Ninga liba iri chibong sanra. Irna kudiba ne kyang ningse tishimla chona ne chingi mukukire. Chengi lang ni monghi. Limia tamongla. Atari di kyang aning se jeba ko amuanung chiwa nyimo. O, ako kong sarang. Ala saira di mamuli cho. Iba liu yang li yata ninglana. Atar di kha tuilro arkyang ningse tishimala chanung na. Kaiba program chung na liro hiria tamong nikela kakuchi chele. Kishiki tsasamba asang. Amüi ita, nü amüi tsü tüte sü mükitache. Ih atrah aring nü chingnünge, khode nü yuva yuchiro, ih longlüm kyashang sore. Tsingro nü tsü ama atsingse mühle, nünü shiki amüsüp, nü yuva anyüh, nü rümi atsingse ko nü lümlong atsa ku ih pachi kyashang sore. Khode ih ashü mülong akyo bichonü, nü arang takhi lanang ku Abüdongba lümcho tikehso nü chongcha, longnyap pachi ngaki ih nü müsucho. Nü amüi khütoi anyemüyangnung. Amüi iba, tsinghi nyübong amürara amüla rongi, nyübong atrünungki rongi, kilo amüla rongi, kikhaning ringchokyo ningkingi, nü amüi tangkidanangku iba chi kyashang sori. Amüi iba, nü yu anüya, nü lümlong abisa, nü romi atsingse, nü lasih amüsa tsü, roshingbi akhümkhüm nü kyole. Nünü itsüta athampi chikichere, khodesü imülümri sore, nü amüi khodesü müchere, ko müchangkaba lidulin lire. Nü amüi tsü ihnü khodesü münüchichere, tunüo nü likhang itulasü mücheba khümkhüm yachere. Tsüyambanü itarüti abu müwajang müso. Trees are made for climbing, trees are made for sun. Battles are for jumping, fields are meant to run. Stars are made for counting and for wishes coming true. Sleep is made for dreaming, and I have dreams for you. May you never lose the wonder in your soul. May you always save the blanket for the cold. May the living light inside you be the compass as you go. May you always know you have my hand to hold. Storms are made for skipping, storm is made to stand. Life is made for living, I pray you live it well. Learning comes from trying, so don't be afraid to lose. Songs are made for singing, I'll sing this one for you. May you never lose the wonder in your soul. May you always save a blanket for the cold. May the living light inside you be the compass as you go. May you always know you have my hand to hold. May the good Lord bless and keep you, fill you with His peace. His face will shine upon you, even as you sleep. Every day you're changing. Sometimes I wish it wasn't true. Blossom made for giving, I've given mine to you. May you never lose the wonder in your soul. May you always save a blanket for the cold. May the living light inside you be the compass as you go. May you always know you have my hand to hold. May you always know you have my hand to hold. God bless you. Ihnü ade azengtacho khinungba tsü, Ezekiel 19, arüh 10 lanü 11 keh, ihnü ta kire. Nüta tsü yongkhide khyamcho, shükusi shakyo licho. Kih thangchi lichonü, shekusi shetsü ava ko asinü mütsinglap licho. Atsingzati te chungchung licho. Ko yangthsaba cha cha zicho. Shekusi se tsü mükhi chinyo atsing zicho. Ava thalamcho ko tsingcho tsü apüm nangcho. Ezekiel 19, verse 10 to 11. Your mother was like a vine in your bloodline, planted by the waters, fruitful and full of branches, because of many waters. She had strong branches for scepters of rulers. She towered in stature above the thick branches and was seen in her height amid the dense foliage. Hiba amüsa zingda chukhu ihsa apüm müwajang. Tsuzarüti aurüti apümnü authority te yonung, authority te yiyangnü. Authority. Atwa amüi salam. Tsingrangbanü nührü apüm müwajang. Ihsanü kihkhidangnang. Sangtam Baptist lithro la chünye pümnü lirü atwarüti, nührü apüm yang iko irü ko khinü, atwa amüi salam arangcheh chomüchire. Nührü apüm tsingtsap kutsap ko tsainü, threlarü ko tsuzarü shüpnung müwajang ko hütsü dangkhidangnang. Atwa müliba khürü tsuzarüti pümnü likhangla, hila ho longrinung thsanung ta ihsa nengdang atwa tsü au Tsingrang lile, abinü nührü apüm shüpnung, ihsa itwa mühle, kutsiko, ta i Tsingrangba chah longtinü, abinü ihsa shüpre konü, ihsanü hütsü lümkehnung. Napoleon Bonaparte, French rü yo hütsü emperors, yangthsarü khüdu. Ko hiba Napoleon Bonaparte tsü abi sipai la licho. Ko abi tsü commander khüdu thsanü, limihnü müthehnü liba, limihnü hechinü liba, ko 16, 17, 18th century la liba yangthsarü army commander French rü khüdu thsanye sela, chünye dashi hiba Napoleon Bonaparte yo yukheh tsü history la kire. Nyümong khüdu, Napoleon Bonaparte nü, abi khüta chita amüla la wükonü, kihchi amüla la kihtang khüdu, arorü yo kihtang, arüh French rünü hütsü thsanyangchacho. Hütsüla püm lirü apüm tsü adrongba sobecho, ko kihtang sheshinü thsanyangchakonü. Thsade, Napoleon yo sipaitinü, nyüh khüdu hütsüba rorü, kihtang la pümba liba rorü, kihtang thsanyangchakonü, sükhangkonü, nyüh khüdu nyichehkonü, sipai khüdu tsü, hütsüba sing khüdu la abi tsü mürayekonü, abi hütsüba kihchi amüla, khüde wünung la mümüdhe, khüi tsü achangkanü mümüdhe, khüi tsü langnü mümüdhe, ta abi tsü hütsüba sing khüdu la müraye pümkonü, alongdi la kivenü tsinung ngucho tsü. Napoleon sipaitinü rang hirokonü Napoleon te yang hirocho. Napoleon abi te tsingdhingcho. Nü alongdi müliba kihchi khüdu la, alongdi müliba singing khüdu bikonü, nü khüde würokonü tsingdhingde. Hiba sipainü Napoleon te lalingcho, ih itwa khüdu lile. Ko itwanü i nengdang dangkhidangnangchonü lile. Alongdi müliba kihchi khüdu, alongdi müliba singing khüdu la pümnye sela, my mother prayer, itwa dangkhidangnang ite lile. Ko ih itwa shirinung würe, ko yode. Napoleon, khünying ki khünying rodu tsü, ring nü liba, yangthsarü, athsachorü, army commander, chief, khüdu liba. Hiba Napoleon lasihking tsü, ih itwa khüdu lile, itwanü i khyang dangkhidangnangchore. Ko ih itwa shirinung würe, te hiba Napoleon lasihking thsanyang pehcho. Hiba Napoleon lasihking apüm tsü shenü pehcho. Napoleon nü abi khyang, chiya amüla chakonü, nü nü twa shirang, ko nü twa shirde, hiba chiya nü nü changkonü. Hütsüba chiya chakonü, Napoleon nü atwa shirü sohnungba, hiba sipaiba tsü, abi yo sipaiti guard yobakonü, chakonü, Atwa chinü novonü yoba chachwe dare. Amüi chinirdi. Atwa amüi kode chonü. Limih athrerü, kihkhanyi rodutsü, athsachorü, rotsarü khüdu thsanye sela, atwa amüinü lasihking shinü sohre. The love of mother. Atwa amüinü lasihking shinü sohre. Napoleon, kihkhanyi rodutsü, rotsarü khüdu. Atwa amüi yuva yuchide, abi lasihking shinü choe. Amüi chinirdi, hila pümnü lirü. Nü yo amüi tsü khürü amülao. Limih kuthsinü mükoh lichehba amüi. Atwa amüi. Nührü pümde chingri chare. Hiba atwa amüi. Tsingrangba chah rükehnü liba atwa khüdu nengdang. Khüi ihsa tsurünü khütang tsü tsulatbanü khiko. Thalinü mükhinung. Hütsüba yo yunüde müchangnü khode thinü. Azengtachola atwa adrong dangkhidangnangba, Tsingrangba te rükehnü liba atwa adrong lile. Ta adrong roh-i la, ihnü ila sihking la, lede ihnü mürunü mükyanü liba atwa khüdu azengtachola thingba tsü. Akhudiba Samuel la ngunung-e ko hütsü tsü Hana. Hiba Hana hi tsü Ezekiel shitila ihsa tsulatbanü khichoba anyüh tsü khütang pishunü lile. Hiba Ezekiel shitila yoba ko hiba Hana-nü nguchiba tsü ihsanü khübi thingnü. Hiba Hana hi tsü abi tsü sü atwa khüdu ta abi tsuzarü mülicho. Hiba Hana-nü nyümong mükhu rokonü amübükuh la trünü Tsingrangba te. Tsingrangba nünü I khyang tsuzarü khüdu müwajüng. Nünü I khyang tsuzarü müwajükhanglang. Ihnü tsüba tsuzarü tsü I will not take it as a granted. Tsingrangba nünü tsüba müwajükhanglang ihnü nü khyang jünung-e konü. Hiba Hana-nü rokonü amübükuh la nyümong mükhu trünü dangkhidangnang kherü. Amübükuh la liba bebürü ko bürü müyurütinü abi ngurütinü. Hiba Hana hila ato mürü mah-o, adela to müchingrü mah-o konü. Adrongnü hiba Hana tsü münyüchonü, mütsa münyüba mii mütoko thsanung. Ta hiba Hana-nü, bürünü ite tusü yong, bürünü I khyang münyüchang tusü thsang. Ta I Tsingrang te, ihnü I tsurü nengdang, ihnü dangkhidangnang khere konü. Hiba Hana-nü nyümong mükhu rokonü trünü, Tsingrangba te dangkhidangnang chehcho. Tsingrangba nünü I khyang atsurü khüdu jükhanglang. Hiba atsurü tsü ihnü nü khyang thalinü jünung, I will give you back. Ihnü nü khyang thalinü jünung konü dangkhidangnangde. Tsingrangba-nü Hana khyang tsuzarü Samuel atsa treasure khüdu müwajücho. Hiba tsuzarü Hana tsünü uwa Samuel müwajüba khanglang. Tsingrangba khyang abinü müwajüde abi hütsüba amüwanung ngude Hana-nü münücheh. The promise that she made. Abinü Tsingrangba khyang anyingchoba tsü münücheh ta. Hiba hi Tsingrangba-nü I khyang müwajücho, ihnü Tsingrangba te jünungba ihnü nyingcho lile. Ihnü Tsingrangba khyang jünung konü hiba atwa hi khunü. Abi khyang Tsingrangba chah amüla, shutsa la amüla rükehnü licho khunü. Abinü Tsingrangba te münücheh. Tsingrangba-nü abi khyang müwajüde abinü münücheh. Ta hütsüba Tsingrangba-nü müwajüba tsü. Künyangnü abinü Tsingrangba yula mütsa tapcho. Tsingrangba yula dangkhidangnangnü hiba Hana-nü Samuel tsü nümüsunü zisohchore. Ko hütsüba zisohba khanglang, Tsingrangba te nyingchoba tsü Hana-nü amübükuh la rokonü hiba tsü amübükuh la thalinü hiba Samuel tsü Tsingrangba khyang jücho. Hiba Samuel tsü Israel limih la a priest bebürü. Israel limih la abi tsü choyorü atsa khüdu. Israel limih la yukharü khüdu thsachoe. Three officers. Hiba Samuel tsü thsanü. Abinü yukhanü Israel limih la, abinü yangthsa thsanü. Amüla, shutsa la, lili la. Hiba Samuel-nü Israel shepnü langnonü rocho. Hütsüba tsü apa tunüsü mah ta Hana. Abi Tsingrangba chah rükehnü licho khunü. Tsingrangba te abinü nyümong mükhu nashiki trinü dangkhidangnangcho khunü. Tsingrangba-nü abi khyang müwajücho ko hütsüba amüwanung tsü abinü münücheh konü. Hütsüba tsü Tsingrangba khyang jükonü. Hütsü jüko konü Hana-nü mübijüta. Every single day Hana-nü Tsingrangba te dangkhidangnangnü. Samuel atsachoba la. Samuel langnüba la Tsingrangba-nü nünü drong konü. Hana-nü dangkhidangnangnü. Tsingrangba te dangkhidangnangnü. Ocho ihsanü azengtacho la yo ngure. Ko hütsü tu thsachonü hiba Hana atpa khüdu Tsingrangba te, Tsingrangba chah rükehnü liba atpa khüdu thsacho khunü, abi tsü shükushisha kyonü, asia chungsinü, parü pümnü nguba Hana khüdu kangpehcho baire. Abinü nyümong mükhu dangkhidangnangba tsü limihnü müthehpehcho. Hana-nü abi tsurü kukhirü nengdang dangkhidangnangba tsü limihnü Israelnü ngupehcho, Israelnü müthehpehcho. Amüi chinirüti, hila Ezekiel la yocho du tsü, siku shekhüdu kyonü, abi tsü awa thalüm khüdi, abi jingza tsü tring tring nü. Ko hütsüba tsü müyurü pümnü nguchehcho khüdu yo tsü, Hana dangkhidangnang atring tring. Hana yo abinü nyümong mükhu dangkhidangnangba tsü. Yu, awa thalüm khüdi ashu lanü mii parünü ngucho khüdu kyonü. Thalüm khüdi liba. Hütsü awa tsü ihsanü khode azengtacho la thinü. Hiba awa tsü yutsiba anmü yo jingki khüdu konü azengtacho la lire. Khütang tsünü Ezekiel la yoba tsü hiba awa thalüm khüdi atü tsü anmüla jingki khüdu ihsanü azengtacho la ngure. Hütsü kyonü hiba Hana tsü sü awa thalüm khüdi kyonü anmüla jingki khüdu. Abi tsü Samuel nengdang du mah, ta Israel yucho nengdang dangkhidangnangba atpa khüdu thsacho baire. Israel yucho nengdang dangkhidangnangba atpa khüdu. Hiba Hana tsünü dangkhidangnangnü rochoba ihsanü azengtacho khunü khana tsizanü ngure. Hila Ezekiel ahi 19 arüh 10 tsurünü khicho ru tsü. Hiba shükushisha khüi asi achungsiro ko hiba asisiba tsü du mah, awa thalüm khüdi atring tring konü hiba singdong tsü hiba jingza tsü yangthsarü nengdang chah khüduru du tsü bichichoba ihsanü azengtacho khunü ngure. Hütsüekonü hila a tree, a planted, vineyard planted. Hütsüba tsü kihpoba yo mütam. Hütsüba linga, hütsüba bede hiba shükushisha lichoba ihsanü ngure. Ko hütsüba tsü hila yonü lile, a planted by the water. Kih liba bekhyah, kih liba mütam la. Lingrangcho, kih liba mütam la asisinü thalüm khüdi lichoba. Ko hütsüba tsü khodesü hütsüba tsü yalanü mütsire konü ihsanü nyichehnung. Hila Johan shüti 7, arüh 38 la lile. Sünü I chah yudsinang, alasih king lanü akang kinadong ponung. Jisu-nü yocho. Sünü I chah yudsinang, alasih king lanü akang kinadong ponung. Johan shüti la khütang tsizanü yo lile, Jisu-nü yocho. I akang kih, I akang kinadong konü yonü lile. Lede ihnü hiba yu hi tsü khütang bichire. Khrista tsü akang kinadong, ko sürü hütsüba akang kinadong chapnü, sürü hütsüba akang kinadong bede, sürü akang liro, arüh tsü hütsüba singdong, hütsüba yo shükushi tsü khodesü yala mütsinung, tring tring nü, lale sha sha nü, shulu atsa nü, liba singdong khüdu kyonü, shükushi khüdu kyonü, linungba azengtachonü yonü lile. Sürü atpa Khrista chah rükehba liro. Sürü atpa Tsingrangba chah Khrista chah rükehba liro. Arüh atpa arüh alasih king lanü akang kinadong ponung ere. Ko hütsüba akang kinadong poba tsünü nü tsurürü, nü threlarü, yongsohnung, hotramsohnung, mükang müshaliba, parü amünyi ko ashu, wali roli nü kula nünü shirba, apüm tsü arüh, nü yo sai atsa, nü chakehba chiya atsa, nü chakehba dangkhidangnang atpa khüdu tsü, parünü thingchehnü, hütsüla hotramnü linungba, atpa khüdu thsanungba tsü, khüro along yapnung. Hütsüekonü lapümnü lirü, ko Sangtamrüti atparüti te tsü, hi khyangchire. Rong, singdong atsa, shükushisha, awa thalüm khüdi chingki achang khyükonü, nü anmüla, shutsa la, parünü ashu lanü mii thingchehba atpa khüdu thsanungba tsü, ihrü turünü tsurünü khangre, limihnü khangrünung, hiba nü Khrista chah, hütsüba rükehnü liba atpa khüdu tsunü tsuzo, hütsüba awa thalüm khüdi tsü sishinung eko. Hila atparüti te apüm te thsachire. Ko hila yoba tsü, singdong tsü, hiba shükushi tsü tsü, tring tring nü linung ere baire. Tunüo abi tsü Khrista chah raki khangla. Hütsüba singdong tsü, hütsüba arüh tsü tring tring nü linung. Tu nyapo nü sü mükhulunung, ko hütsüba tsü fütsu nü mütsinung. Tring tring nü liba, ko hütsüba branches tsü, hütsüba yo arüh, ko hütsüba yo branches. Hiri apüm tsü tring tring nung, asi adrong siba, khüdu thsanung-e konü, hila Ezekiel lanü, khüna tsizanü lile. Ihsanü asisiba tsü khode thinü, Galatirü ahi 5, arüh 22 ko 23 la khüna tsizanü lile. The fruit of the Spirit, amüyo asi asa sinungba. Akünyang, along nyapnung khüdu la akünyang, amüi, achomang, yujecho, arüh asiba, hiri apüm asi tsü sinungba re. Ko hiba, Galatirü ahi 5, arüh 22, 23. Ko hiba Ezekiel ahi 19 arüh 10, 11 la yoba asisiba hi tsü aza aza tuba asiba mah, aza amütsa liba asi mah, ta asi hi tsü athenyanung along nyapnung ko aza amüziba asi khüdu yoruba lile. Hütsüeko nü nü atwa khüdu, dangkhidangnangba atwa khüdu, Tsingrangba chah raki nü liba atwa khüdu thsakhanglang, hiba asi tsü aza amülinung. Ko müyurü apüm nü künyang nü hotam nü tsunung. Amichah sü atsa atsa, ayunglang khüdu ko thingde tsude sü atsa atsa, ko anyi ya khüdu asi khüdu thsanungba tsü, khüro along nyapnung, ko akünyangnung. Hütsüeko nü hila amüi chinirüti, atwa khüdu tsü, asi adrong siba atwa khüdu, awa thalam khüti liba atwa khüdu, ko ki yungnü bogi, ki bekhamla. Singdong atsa khüdu kyonü, sheko shi shi atsa khüdu kyonü, linungba atwa khüdu tsü khüro along nyapnung. Hütsüeko nü, hiba yu hi khunü, ihsa atwarüti te khyangchire, ko thsachire. Hila, itwa khutsiko, kang asang sako itwa khutsiko. Ta ihnü, hiba itwa yo yukhetsü ihnü lede lümchire atwa müi bekhyah. Ko lede i, akünyang te, family te ihnü lümchire tu thsachonü. Itwanü ihrü 12 bajila, 12 bajila, abi suronung, abinü tranü, every single night, roma mükhu, itwa dangkhidangnangcho ihnü yuchire. Abi akang lide. Ihrü zadenü, i threza, i kuthri yang threza shi, itwanü 12 bajila she müsunung, ko abinü tsuzarü ko threlarü nengdang dangkhidangnangchonü. Itwanü. Ihnü tsiba itwa yuva, dangkhidangnang yuva tsü, ihnü bekhyah bekhyah la yuchire. Atwa khüdu dangkhidangnang. Hila pümnü lirü atwati. Nü khütoh-i bi dangkhidangnang khero. Hütsü du mah ta anyang nye ihrü müsuro ide, 5 bajila itwa uwa nye suro konü. Ashi bulong kulang wü konü. Every morning, 5 bajila wü konü, itwa uwa nye dangkhidangnang khere. Amüi chinirüti. Atwa khüdu, dangkhidangnangba atwa khüdu, Tsingrangba chah raki nü liba atwa khüdu tsü khüro along nyapnung. Nyümong khüdu tsuzarünü sü, hütsüba yuzi thsachenung tsü atwa khüdu, Tsingrangba chah raki nü liba atwa khüdu thsasoh nyale. Amüi chinirüti. Hila itwa khutsi nye sala, threlarü tsü ihnü iyo, ihnü itwa threlarü tsü itwa khüdu kyonü ihnü khichinü, chirichonü lire. Amüi hila threlarüti khüdu pamnü liro, nütwa khutsiko thsanung sakole, ta threlarü tsü nütwa khüdu thsanü lisoh nyire. Tunüo iyo threlarü tsü ihnü itwa khüdu sonü khichire. Tunüo, itwa chakeba sain atsa tsü threlarü chakerü bare. Abinü ihrü kukhi nengdang, tsuzarüti nengdang, abinü dangkhidangnang khere. I shijila wüde, i apala rachide. Ihnü kukhi kang phone thsade switch off thsaba liko, mahkhang la pick up müthsakhang la atsa tsü abi dangkhidangnang choyale i nengdang, ko tsuzarüti nengdang. I room la ihrü tsuzarüti ihrü listen kinü, tala tanü shaja pamko, kukhirü mülikhang la abi chukala, mahkhang la room khüdu la vapa, ihrü nengdang nashiki trinü, dangkhidangnang chonü yare, threlarünü. Amüi chinirüti, hila pümnü lirü atwarüti. Tsuzarü threlarünü dangkhidangnangba atwa tsitale. Tsingrangba chah raki nü liba atwa khüdu tsitarünung, hila pümnü lirüti, atwarüti rung. Dangkhidangnangba tsü nü chingi khüdu thsasoh. Dangkhidangnangba tsü nü yo habit khüdu nünü thsaba khüdu thsasoh. Hita khanglang, tsuzarü threlarü tsü, khüro along nyapnung ko akünyang kukhi khüdu thsanung. Hütsükonü, dangkhidangnangba kukhi atwa khüdu thsasoh nyale nü. Hila pümnü lirü atwarüti, hila tsuzarüti, khütoi, nütwa müliba, atwa müliba khürü lirü mah-o. Atwa mülirü. Atwa lirü tsuzarüti khütoi nü pümnü liro, hila ihnü thsachingiba tsü. Nütwa likhangla, nütwa chiringjang nü. Nütwa müi nü. Nütwa chongcha nü, mütsu müyong nü, nü müsuko nung. Nütwa khyang chiringjang nü. Nyümong khüdu nü, itwa ko tsinyi nyesela, nütwa müli nung ko. Nütwa khyang chiringjang. Nütwa yochongi, nütwa müi nü. Hila threlarüti, athrelarü khüdu nü pamnü liro. Atwa liro tsano, atwa müli ko nü. Nü threlarü akang likhangla, nü threlarü khyang chiringjang nü. Threlarü müi nü. Amüi chinirüti. Threlarü tsü nütwa kitchen nü, au khüdu nü nü li nü. Nü ni tu tsü nü ni, nü atwa khüdu nü nü chiringjo nü kitchen nü likhangla. Nü tsurü nü mi arüh kuthri yang tripa. Hütsüba listen atsa tsü ngicho nü. Kukhila amüi ta li nung ko. Atwa khüdu dangkhidangnangba atwa khüdu thsakhangla. Nü tsurü nü mi, nü tsurü nü nyümong khüdu, tringkur thsano, athrelarü thsano, nü yo sanyi atsa tsü ngicho nung ko. Ko abinü sü arüh kukhi tsü dangkhidangnangba atwa khüdu thsano, kukhi khüdu thsano linü wa nung ko. Hütsükonü hila pümnü lirü atwarüti apümde, hinü thsashire. Susanna Wesley. Ihsa tong ichwa tsano. Susanna Wesley hi tsü arüh tsuzarü thre toku thsacho. Au sobecho, threlarü sobecho. 19 children. Out of 19 la, nya nya tsü azate nü khutsicho. Hiba Susanna Wesley au khutsi ko nü, abi atwa khüdu, abi a single mother. Azarü hitoi nü müsunung bai. Abinü hitsiri azarü apüm tsün. Hütsürü du chihi nü nü müsunü tside. Mükang müshinü liba, müyurti nü. Susanna Wesley de tsü. Central Jail tsü nührü kukhi, nührü tsuzarü yo tsano e, ko nü mütsa münyecho. Ta Susanna Wesley nü. Nyümong mükhu, every single day, abinü tsuzarü de kunda khüdu spend thsacho. Abinü azingdacho khicho, tsuzarü khüdu aziba chenge. Bible khirü, azingdacho khirü, nyichene yorü, dangkhidangnang khechere. Adu adesa, next, tsuzarü khüdu nengdang dangkhidangnang khechere, ko hütsü Bible khirü. Every single day, Susanna Wesley nü, arüh tsurü tsü, kunda khüdu khüdu dangkhidangnang khecho nü, abinü azarü tsü nü müsucho. Hütsüba azarü nü müsu, kunda khüdu khüdu dangkhidangnang kyo nü nü müsude. Susanna Wesley, arüh tsurü tsü, ihsa apüm nü müdhele, ihsa Sangtam khiya, khi tsaba, Baptist hymnal, hiba hymnal la, Susanna Wesley tsutreba, traba, Charles Wesley, abinü 6,500 hymn tracho. Hiba Susanna Wesley tsutre Charles Wesley tsü a poetry, Christian yo poem atsa trarü. Ihsa khi waka la sü Charles Wesley nü tracho khi adrong lile, ko yutsirüti khi waka apüm adrongba tsü Susanna Wesley tsutreba Charles Wesley nü trachoba ihsanü ngure. Hütsü du mah, ta alimih la aningkong preacher and theologian John Wesley. Hiba John Wesley tsü alimih la aningkong preacher khüdu thsacho. Hiba John Wesley nü, abinü limih apüm de tsingyunü revival amüla chonü, Tsingrangba yuzi thsanü rachicho. Nyümong khüdu, tsati amüla England la. Revival crusade amüla nyitsarü lakh adrong pümnü liba crusade khüdu la. Abinü hita yocho. Limih la liba atarüti, ita kyonü lire nünü. Jail ku mütsata, police mütsata. Ita kyonü lire nünü limih la jail ku mütsata, police mütsata. Ihrü zade, ihrü thre zade, pürnü, ihrü jail ku tsü ihrü yo thsanwe konü mütsa müngechoe. Ta. Ita dangkhidangnang ko ita de Tsingrangba chah rükinü ihrü thalicho kunü. Chünyelang ihrü hinü ihnü nührü te kyangchire, ita kyonü lire nünü. Limih la jail ku ko police mütsatanwe konü Susanna Wesley tsutre John Wesley nü yocho du tsü. Hila pümnü liba atarüti nü dangkhidangnang, nü Tsingrangba chah rükinü likhanglang. Threlarü tsuzarü nengdang amüwanung tsü hütsü thsanung nung. Ihnü la pümnü liba atarüti apüm te nü Tsingrangba te rükehnü liba atpa khüdu thsasoh nyele. Tsingrangba te dangkhidangnangba atpa khüdu thsasoh nyele. Shükusih atsa khüdu la singsih atsa khüdu sichororü tsü. Awa thalam khüdi lichororü tsü nü yudsi la. Anbü jingki thalam khüdi khyükonü. Singdong tringtringnü lichororü tsü nü yudsi la atringtring khüdu thsasoh nyele. Napoleon Bonaparte. Alimih la ro thsarü atsa khüdu khünyi poro du licho. Atpa amüi yode abi la siking. Shenü pehcho ko. Atpa amüi hila tude sümükita che tsü konü amüi chinirdi. Hila atpa di khüdu pümnü liro. Tsingrangba chah rükehnü liba atpa khüdu thsasoh nyele. Dangkhidangnangba atpa khüdu thsasoh nyele. Ihrü turünü, ihrü atrernü, tsuzarünü. Dangkhidangnangba atpa khüdu nü yuva tsü nyi nyele no. Nü limih yo atpa khüdu thsasoh nyele no. Tsingrangba te dangkhidangnangnü yudsirü atsa khüdu thsasoh nyele he. Ko de ba yu ikunü chechore. Ihsa pümnü mano. Hallelujah. Amen. Yes, Lord. Dardi. Nü Tsingrangba chah rükehnü mülio. Nü yo amüi tsü amülai ko. Tsuzarünü mükyare, tsuzarünü mükyare, turünü mükyare, trelarünü mükyare. Nü yudsi tsü ihrünü mükyare. Dangkhidangnangba atpa khüdu. Tsingrangba chah rükehnü liba atpa khüdu thsasoh nyele. Nyümong khüdu nü tsurünü. Itpü la dangkhidangnangba atpa khüdu thsasoh-e. Nü khutsi nye. Itpü la dangkhidangnangba atpa khüdu thsasoh-e. Konü yonung tsü. Khüro alung yüpnung. Itpü la sai atsa thsasoh-e. Itpü la arangchorü thsasoh-e. Itpü la chongcharü, müli mükharü, müiba atpa khüdu thsasoh-e. Itpü amüi la amülai, konü yuzi thsachenung tsü, nü atpa khüdu, yudsirü khüdu thsasoh nyele. Nü tsüba chinda la müli khangla hiba atpa amüi thapche ikunü. Dangkhidangnangba atpa khüdu, Tsingrangba chah rükehnü liba atpa khüdu thsanungba. Tsingrangba yunü, nührü apüm te thsachire. Hallelujah. Hila turü khüdu apüm liro, atrerü, trelarü, tsuzarüti, nüta müinü, nüta khyang chiring chanü, nüta tikehnü. Müchangnü dangkhidangnang khyare. Ko aza shurki tsü aza shonü wünung. Müchangnü dangkhidangnang khyünung.